Istefanus, ana Gasis Jamal. Ana bin Khartoum. Aku da i Doro mahan yom 24, shahar 12, sana 2024. Wa ahapina Panjale. Gasis Jamal nita peni Panjale. Abora ba, bora Kahara, mo sawal ka e, sot pem e ki 'cimun. Bil hakika am tona kome. Balag pini jin purut mahan, am gi to Arumgimis, Arumgimis. Am ngapa gi wot kama kambam, ka Istefanus, kome isa nyor jin di'd, afuadi. Wa mahaliya toro ka Kahara kome, lahadi ma am gi je natija gi isa nyor pini, ya yalik gi mi boron. Fa amaj ba man handani, yar gwo ma Arumgimis. Mo ji ham go tani gi boron mo. Wa da Arumgimis di nyaki e, wa da Arumgimis habas e, lahadi ma ana ki mi kam uf. Lakin is pini 'bora'bor yani. Lakin da barnamij ke nga fan dulu ba kes ma handani. Emi ya mis am. Wa da Arumgimis di nyaki e. Da Arumgimis wot e yani. Wa Arumgimis wot e gud gud wa shukran. Stefanos, aha tana Idris Rutko Yudure. Dhali kwai be ma tamo ka putis. Aha tana Gasis ma kanisa Panjale. Barnamij pam gi minam kom e, e bolon kosi is e ga nyor ka Kahara isanani. Kanisa manan torgi bit. Am wala to a nyaki e ka Kahara, ucim pini kwan, ka kanisa Panjale nani. Chun kibit. Dhali e, kombim kum grawo. Arumgimis tani en e. Mo ine kodan ki Abungaris pini karsi mutan. 'Bora'bor mo. Anga ba torke to nga ma Arumgimis pene e kun ma Arumgimis pa ipa Amerika dan mo ya Amerika 'kwani e. Ya tor ku 'kwani gwo ma Arumgimis. Ega kimu nani, itin gari side pene ari. Dhali ari tani, tore tani, wote ba tani, ken ya tani, iti nyaka Arumgimis. Am bora pa ka Kahara. E mun dhali ki bor pa kum aman. Bora pa kum tawan bana ka Arumgimis muki rat pa kum cim pini man. Tunga ma Arumgimis e ki mi dishan. Ke wacan mo. Dhali ki dokul bay mon'cesh. A tor 'kwani gwo ma Arumgimis, timo gwo ma Arumgimis, tani ki tor gwo ma Arumgimis, e woti ma Arumgimis ba tene. Ya tor 'kwani gwo ma Arumgimis. Dhali ka Arumgimis di'd nyaki e ki 'bore nyaki ucim pini. An tona mo nyaki ucim, tona mo tak ucim pini. Mo ko no ko kwar ki isa nyor pini ki tit. 'Kwani tona ni, 'kwani kon ki jawu. Ede ide. An tona nyake chat. Chat tak toru tom dan ki isa tom ka mii ba ma nani sa. Mii ma Arumgimis, mi na di po ki twa ko ucim pini, ucim pini ki kan nyaki e. Dhali ka Arumgimis kar e ki 'bore, dhali ka tene kam tani ki ya dana na ki kam ki 'bore. Dhali ka Arumgimis ten ti e mo ki 'bore tor 'kwani gwo ma Arumgimis. E mi eri ete. E wun ki dhali ki ise. E wun ki dhali ki tisare. E wun ki ya mo dan tor 'kwani gwo ma Arumgimis sen mom pini. Mo tuj ki pangu. Mo risten. Mo ko mini dhali i ba mini dhali uji. E yi mo den ne twari jine. Tek mandani. Abora ba Kahara. Abora pa kum Arumgimis ini. Mi ki mina di ise mo. 'Kwani kon gi e mo iglim, a yu ha mo tulis ka iglim, na kon gi tulis iglim. 'Kwani to ko ki jabu. Fa ana na manga Arumgimis dhali e gar muna ni manga Arumgimis. Nyongi sisi nyonga kana e tor kon gwo ma Arumgimis. Am wa fa tonga mi isa pene ya. Am wa fa ene nyongi sisi gwo ma Arumgimis tor kon. Taga mandani. Kut kut tani. Marar mo kan. Shukran. 'Bora'bor Istefanus. A yan wala to asanen a yu ka bala. A misha ke misha 'bore ngana. A mi mit ke 'cimun a po e dan mit ka ni bai. Amon to to na ma kingana mandani. Yani Arumgimisa kingana ki to wo ki mi waki am waki di dot adi to wi. Ona bai den na mi ke ba. A dishan dan. Arumgimis si ki 'bore. A 'bora ba 'bor mo ki kaso pini. Kin kine ka zagi. Dhali ka Arumgimis mit kan ki sule. Dhali ku pa ki bor kom am. Bor ba po Arumgimis ini. Arumgimis a'di ta com bana. Dhali Arumgimis a'di ta wosh bana mon'cesh an wa dinga am sa tit ki wa ka Arumgimis. Ana wet egi mi kan ki sule egi ko ya Arumgimis. Am sida na ko ya Arumgimis a'di gamana ku bampa gi momis ini. Dhali a'di gamana ku bampa gi mon'cesh an. Ar ku kombe adan. Wa shukran. Aha tana Marcos en Sposhko, tana ta kanisa Panjale man. A china montemir kum e kum is pini kan ko shega nyor. Bat pini jaman dan asram mo Kahara. Mo jam ko ke asra bat mo. Ta pini jaja Kahara. Ano ga bat pini na tawa fiti ko Amerika mon. Am go ai tawa fiti kum ba Amerika tan mo tawa Russian. Isha tawa ba Amerika da riskaran. Am go khalas tu mo fina duen mo dina bat jan mo egaran bat tara to am dan ana go am go tuna to ka Arumgimis. Ana go to Arumgimis kumon kam gwo is bana. Arumgimis midi mi mi. Am go tapam rung Yesus a pida Yesus e mia. Yesus pida risto bar me egi mi. Am go to kum e ga Kahara ngana mun kuma ta bu jam man am asram Kahara. Am ga Odiyan ki chak chak kar cham go man kita tab gar. Am gi kam go pena Idris man go anam na to kum on gon. Tan tam mo Kahara de. Am khalas 'bora'bor. Am go wasal mon tom ki sule tak disa am to am wasal kum mon to kum e. Ka Arumgimis wot e. Pen to yan dar tawa dan Yesus tit. Yesus mish to mi. Yesus pida Liasar peni jis wu. Liasar ki bulud mo. E midi wach. Am na go am kam go eske midi wach. Mit ko uni eske mi ya embula kam wak ki boron tani e ya kam am mahan am kona. Dhali wak kan kona kam guf tani ana kam momis ke uni. Ko dan ki 'bora'bor ki ngapa mo chige mo bidis. E kita mo kam gwo is e Yesus. Dhali mo kam gwo is e po wadi enti. Kam gwo is e po Yesus, Yesus ki mish wosh church. Yesus ki mish a riso bar mo mi. Am ngapa mo chie tu en kan eki kam gwo is tale to Kahara. Am na to kum e dhali e to kum am Kahara. Dhali Arumgimis 'bor e mi dhali 'bor ucim pini mi bar mo. Ka Yesus ki nyaki um mun pan Canada mun au pan America mun. Am nan pan Doro mahan. Am china e montemir ka Kahara Arumgimis midi 'bor e mi dhali 'bor ami bar mo dhali de au to sumano. Shukran. 'Bora'bor.